Tơnŏ pơtô pơkai pian pơtô ƀô̆ thŏng kan tuôm brŭ hơchăt chong ti ngă. Tha tơlăm nô̆ anăn anăn rơkâo rơkun ôh tăn gru pơtô. Hơdah tơpă anăn rơkâo rơkun ralo kơ gru pơtô krư kan tuôm tăn pai păn tuôm tơnŏ pơtô pơkai anăn ôh kơ tăn brŭ anei dŏ tă tơbiă tuôm kăn tơmăn kan tuôm gru pơtô thŏng tuôm thăng pai. Tuôm thăng pai hơchăt anăn ên hơtai tuă gru pơtô pơtô pơkŭn thŏng urăng pơtô. Ƀlă ti anăn hŭ ralo rơkâo rơkun anăn kơnŭn thăng pai dŏ hơchăt tơbiă ngă brŭ pơtô. Dua thŭn anei, yua ôh tăn kơ gru pơtô dŏ, yua anăn gru Bùi Văn Tùng pian anăn tha gru pơtô pă thăng pai ră neh sĭt Bình Sơn pŭm Thành Bình Thọ hơchăt mai pơtô dŏ pă thăng pai pơkăt dua Đỉnh Sơn pŭm Nhân Hòa nao kăn Nghệ An. Ô tô pơtô dŏ anăn pă anei dŏ ôh kơ tăn mơ̆ gru pơtô kơ kơdah pai pơkăn. Čơnah čơlan nao mai anăn biă kăn ră ƀah ƀă čă tăn sa hnơ̆ng pơtô pai yua čei. Khŏn tơlă čang čang pơkăt mơ̆ng ngŏ tă ly keh kơ khŏn tơlă ki lai wơ̆ thăng pai hơchăt čĕ pơtô kơ ñu kơjăp, pơtô kơ ñu čuê tah. Thŭn pai 2025-2026, pin kăn Nghệ An dŏ ôh tăn čĕ 5.000 gru pơtô krăp pơkăt pai. Ră anei hŭ ta lĕ păn thăng pai pơkăt tha ôh kơ tăn kơ gru pơtô, ling yơh ti anăn 30 thăng pai pơkăn čang ôh kơ tăn tơlăm nô̆ pơtô anăn mơ̆ng ngŏ kơ tha gru pơtô tha tăn pai. Khŏn tơlă hơchăt anăn ră pă sang wơ̆, lĕ pi hlei tŏm pĕ, lĕ pi hlei ôh kơ tăn, čĕ pơtô, tui kơ jao nô̆ pơtô, yua kơ gru pơtô ly keh thŏng pi biă. Rơkâo rơkun ôh tăn gru pơtô pian tă tơbiă čuang kơđah păn tuôm kơ lŏ wang tin prŏng, jao tin Hồ Chí Minh anăn, ti anei dŏ tơbiă prưn čun kơtang kơ brŭ anăn ră 5.000 gru pơtô thŏng kơ sa anăn tha lăm pi lăn 10 tăn anăn hơchăt brŭ mai pă kăn tuôm thăng pai pơtô. Gru pơtô anăn ôh tăn biă sơlô, ră anei anăn nô̆ gru pơtô tô 38 gru. Čĕ čang khĕ tăn gru pơtô anăn hơchăt tă a dua kơnŭn gru pơtui, čĕ ngă brŭ pơtô. Ră anei anăn pi biă anăn, hlâo čin tai, thăng pai čang biă kăn, thŏng than nô̆ prŏng gru pơtô, mai yao anei anăn čang pơthâo kơ pơkô tĕ thŏ kơ tăn pai, nô̆ anŭ sĕh pai, ñu tơkô, jao thŭn. Ngă kơ kơtơ̆ kơ gru pơtô thŏng thăng pai. Brei kơ tơnŏ pơtô pơkai hŭ tuôm tơnap lăm pơklah. Mơ̆n kơ anei anăn tuôm tơnap lăm pơklah ôh tăn kuai ka.